Мировоззрение — это что? Не осознание себя. Осознание окружающего мира. Да, система взглядов на окружающий мир. Кузебай Герд нимо йӧскалык гимназиысь 17 дышетскисьёс ЕГЭ обществознаниен сётозы. Соос пӧлын Лидия Манаева. Нылашлэн дышетӥсь луэмез потэ. Университетэ пырон понна та тодметъя вылӥ балъёс люкано. Обществознаниен ми репетитор доры ветлӥськом, ми куашкаш дасяськиськом, более-менее уверенно мон сое умой сдать карыны быгато, что русский языкез тоже ми прорабатываем туж прямо умой. А вот математика профилен, отын как повезёт с вариантами, если честно. Кудзэ ке но быгатӥсько дасьтыны, кудзэ ке но уг быгатӥськы. Репетитортэк вылӥ балъёс уд люка, шуэ дышетӥсьсы но. Туэ кылем арын сямен ик обществознание тодметэз шаерамы тужгес но трос пиналъёс быръизы. Гимназиын кылем арын та предметэз шоро-куспо сётӥзы. Дышетӥсьлэн верамезъя, туэ оскон вань, 100 балл но люканы быгатозы. А со азьын тани высокобальникез мон вал, историен но обществознаниен, соиз ятыми, хоть туж умой выпуск мон вал, но мар ке но ӧз тырмы. Куддыръя, ну, шудзы даже уг лу. Куддыръя уг лу, туж ик задание сюре, ещё мар ке, кин уг быгаты психологически ассэ дасяны. Туэ огъя кун экзаменын воштӥськонъёс пыртэмын, одӥгез ӟуч кылъя, ватсамын быдэстоно уж. Отын эскериськоз, кызьы пиналъёс уже кутыны быгато шонер гожъяськонъя дышетэм куронъёсты. Вань на эшшо одӥгез выльдӥськон. Азьло тани заданиосын вал пиналъёс сётэм шонер ответъёс пӧлысь бырйыны кулэ, шуом, кыксэ. Соос быръё, но соос со ответъёсты, шонер ответъёсты гожто. Нош али пинал ачиз гожтыны кулэ. Со куд-ог пиналъёслы со тоже шуггес. Парта сьӧры нырысь пуксёзы география но литература тодметъёсъя экзаменэз сётӥсьёс, со 27-тӥ куартолэзе луоз. Нош математикая тодон-валанэз эскерон нунал 29-тӥ куартолэзь, ӟуч кылъя куинетӥ инвожо. Вероника Ваулина, Юрий Егоров, «Иворъёс».